Petcitai apici irinicak. Aniki tca atisokatakaniwok. Tekena nete ici tacikewakopan tekaci e oskitik aski, apitc mia nictam ka takok aski. Ani apitc ka macikotatowakopanen Iouskeha acitc Tawiskaron acitc micta iriniwok. Nete ici nanakatisiwakopan opwakanak. Ka icitcikewakopanen acitc nipik ka ici taciketcik, nete napitc nakapehonok. Wirawaw meka ka ki arakaniwakopanen kitci nakataweritakik ka ici nitawikik askik, aka kitci osamitakaniwok. Mia peikon ka ici pimatisiwakopanen Wendat, ekoni ke e icinakonikopanen ka mitcitcik. Mitamina mowakopan, okatiapiriw acitc tipina, kaie minina mowakopan acitc micta kicteritamowakopan irinatikwaporiw. Awesisiwaniriw wikasimiwakopan. Wirisisiriw acitc kitikaniapiriw e ki apikatakik ke ici aratcik otawacicimiwaw, neta tca e aratcik tikinakanik. Itakaniwok kaie orina kinowec pimatisiwakopan aniki apici irinicak. Aric mocak ki awacinakosiwok. Wirawaw ke ka ki aniskowi iciwitatcik tipatcimowiniw nete manitowok ka ici taciketcik. Kackitapanak kaie aimihatcik kaskina ka ici takok askik, wawatc kaie awesisa acitc iriniwa. Aniki tca ko tepirak wapamepanak awacak. Kecpin ko e onicinitcik notcimik, enkweriw ka witcihikowakopanen kitci miskakik ke ici kiwetcik. Mocak meka wirawaw ki pekaterimowok e papamatisitcik. Kekotc witcihewakopan ka wi iti niporitci e ki wericihatcik kitci pekaterimoritci otcitcakowa. Wiec 100 tato pipon, ki nictiwok Wendat otenak pecotcik Loretteville ka icinikatek, anotc Wendake, e ki atisoketcik e ki wapamatcik anihi irinica. Nete e pimipiritcik Baie-Saint-Paul, wiec 100 tipahikan asteriw ka ici taciketcik. Wendat nictiwakopan tca e pimickatcik. Micta miro kicikarikopan, e aitapitcik e micta wawasekotininik nipiriw. Aci kekat takociniwakopan ka wapamatcik nicto irinica, pekatc e apiritci otcimaniwak. Tekaci ite ka ki otcipiritci, arotc kotc wapamakopan. Mia tca kice atisitcik e icinakositcik. Miro irinikasowok kaie. Kek wetci pe aimihikotcik ka ici arimwetcik. Kwei, Wendat nit arimwanan. Nete ni otcinan Loretteville, esko pe kotipinikan esko pe matcipiriak. Kecko minawatc ki micta kockopiriwok, nama wi tapwetamok ka ici wapatakik. Tan ka ki totamowakwen aniki irinicak kitci pe mickatcik otcimaniciciwaw, aka tca kinowec e ki otci tacikakik, e tca warinakonik? Awin tca ni aniki? E tca ka itetcik: Nete ni otcinan Loretteville. Aka tca otci pewok e kiskerimatcik. Ki ani pananakatcihikowok ka itatisokewaspan ko weckatc ka kice atisitcik. Ka ickwa niheriw icewepisitcik, tecikotc ki natakamewok, orina e mamiskateritakik. Wi kokwe tca nisitotamowakopan tan ka ki ispirinik. Ni apitc e nakickotatowakopanen Wendat acitc apici irinicak. Nama awik tapwe wi atisokepan. Peikw aric wirta ki atisokew ka ki icewepisitc. Ni apitc 1999 ka tato piponikak, aniki Wendat nete ka taciketcik Wendake, Kepek askik, kirika aniki Wyandot nete Oklahoma, du Michigan et du Kansas, nakickotatowok nete Ossossané ka icinikatek, kitci nta arikwacketcik pitcet oskanikekaniw e ki miskaterikopanen aci wiec 50 tato pipon, ekote tca neta e ki nta nahikakik. Napitc tca minawatc wickata ki mawotcihitonaniwon, e ki wi mikwasitcikatek nihe ka ki icewepinaniwokopanen. Pisikamowakopan kaie otactimikokaniw, ekote meka wirawaw e totakik e nokotatcik e kicteritakik. Ka ickwa tca aiketcik, peikw tca nta iskwew Wendat icakopan nete e aimihatc acitc tcistemawa e nta aratc. Ka ickwa tca pakitinatc otcistemama motcik, e tipisikokopanen. Nete otci aparapamew awiriwa motcik nete onamatciwinik tekera. Tekaci nama kekwariw petakoniw waska ka pa aitciketc. Mia tekaci kaskina kekwan kitci nakapirik. Aric ekoni peikon ke icinakonikopanen. Ekote wir ka ki iterimotc. Nama mia kiskeritam ka ispirinik, erina kotc kaie kisikitcirowepirikopan. Kotak tca kekwariw kiskeritamokopan e pe takickakotc. E micta wi kiskeritak kekwariw ka ispiritc, tecikotc nete ki ici matcaw ka ki ici kiskeritak kekwariw ka ki pistapatak. Nete tca e apitc, wapatamokopan e otci pakonetawakipirinik. Pe nokonikopan tca e pe wawastepirinik kekwariw. E iti tca kanawapatamokopan niheriw ka pakonetawakipirinik, wetci pe sakipiriritci irinica. Neta orina ki apicicirikopan. Nama wawatc 18 pouces e ici tipahikaniwok. E micta tca kaie pe mirosiritci, note nete pe wasisoriw. E micta tca kaie pe kinwarikweritci, acitc e pe micta makatewariperitci. Niheriw tca kaie e pe akokeritci mikisiwa mikona. Mitowi ko weckatc ka itaspisonaniwokopanen, ekote pe icihoritci, acitc e pe takonamiritci saskahoniw nete onamatciwinik. E pe kanawapamikotc, micta pe makatewariw ockicikok, acitc tekaci e kiskeritakonik e pe micta mirotehetc. Tepirak e pe kanawapaketc, tekaci kiskeritakoniw e pe sakihiwetc misiwe e irikititc. Kanawapamew nihi iskwewa ockicikorik e tca itatc: Aka wiec iterita, ni nakatawerimawok ni. Ki tca iti kiwekapawiw, e micta tca sokikapawitc, niheriw tca e takonak osaskahon. Nete tca e itapitc ka ki ici nikwahakanitcik weckatc iriniwok ka ki nipotcik. Nac tca papekatc iti tcakipiririw nete e pe tciri wasikeritci tipiski pisimwa. Ekote meka e pe tciri waskacterik, mia nete ka ki ici nanipawitc. Minawatc tca kiapatc ki iti atcinakon neta. Nakiska, mia tekaci aka kekocic e takok. Minawatc tca ki iti kiskeritakon kekocic e mackawak neta ka ki ispirik kekwan. Ki tca iti kacki petakon minawatc nipica atactiki. Pisiwatc mekwatc e iti tipiskak.